Inü tamkhüntamnü mulong thsüki amüsüh khülang hananü kheahchoh. Ha lungbo hode Atungpuhnü arhimokhi metsübo ki lümkhitloshihbah. Arübe kim ching nüsa tsührübonü ha lungbo amütsan kheaküsho Atungpuh tangzüng sandan ayung hanhochoki Jordan keto mübükpü akam kheahde arüki thang ha ching tümü tünji kheanü Thrünpuhnü metsübo ki lünde ha lungbo hode alümkhitshihbah. Isa la mokto kanü inü tamnü lucho. Lün kurung kheak, o sühmüh lapü abuh Thrünpuh. Khihni mo shoto ki mütsü nünü isa kilim müngühjihbah le. Ha Yimkhiung Youth Organization tankihbah le, arübah le. Ha akhuhbe küpü Executive Council Conference nü amuzho amüsüh tün kheak lümkhitde thakukpü nünü rungangde ha Mimi lung müsühkide Jisu Khrista mung ching tamkhüntamnüsho lüpdükhinü mulong ki latsang. Amen. I Shri Kisamong Yimkhiung, Proprietor M/S Likimro Enterprise, I lung ajakde, I lung tsührübo, lümberübo, nübebah, khihni YYO yo Mimi lung, Pungro headquarter ching, khimkhi, ha Mimi lung, khihni nimung inü khimshuh jihchoh.